ཡ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུས། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་སམ་ཆ་ཅིག་ཚིག་གསུམ་ཞུ་ཡིན་སམ་རག། ཉེ་ཞའི་ཉན་ནེ་འགྲོ། ཉེ་ཉན་ཐོང་པོ་ཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེད། ཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཞ་ཟིགས་སེ་འགྲོ། སབ་སི་ཀ་རབ་ཤེར་མཛད་དེ་རུ་ཀེ་ཟིན། ཉེ་ཞ་རུ་བ་ཡིན་ཞུ་བ་ཡིན། ཏེ་ནེ་ལྟོ་ག་ན་མེད། སབ་སི་ཀ་རབ་ཤེར་མཛད་དེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ད་ཅི་ཞུ་ཟེར་ན་ང་ཅ་འགྲུབ་ཡིན་ལ་སྐལ་ལ་བར་དོ་ཧ་ལམ་ཧ་ལམ་ལག་པ་འགྲུབ་ཡིན་འགྲུབ་ཡིན་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། སྔན་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཅ་ཝན་ལ་ན་བླ་མ་ཡུ་རུ་ན་ར་ཤན་སྐྱེ་སྐྱེ་ཚུགས་དོ་ཙ་ན་ཏེ་སྐོར་ལ་ཚིག་གསུམ་ཞུས། ཏེ་སྟིང་ནེ་ཝན་ལ་ན་སྐྱ་ཀག་ལོ་མང་པོ། ཏེ་སྐོར་ལ་ཡང་རུ་རུ་ཞིག་ཉན་ཐོང་ཞིག་ཉེ་ཞ་ཡང་རྒན་པ་ཞིག་ཉན་པོ་ཐོ་རེ་ཞིག་ཀྱང་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་ང་ཌི་ཊེལ་པ་ཞུས། ཏེ་སྟིང་ནེ་ཕུ་ཐོག་ས་ན་ར་ཤན་སྐྱ་ཀག། ཏེ་སྟིང་ནེ་ཡང་རང་འབྲུམ་ན་སྐྱ་ཀག། རང་འབྲུམ་ན་ཏེ་ནེ་ལོ་མང་པོའི་སྐྱ་ཀག་ཡ་རང་འབྲུམ་ཙ་པིག་ཞིག་ཀྱང་ལུང་པ་དུས་ཚོད་ཀུ་དོག་མེད་པ་ཕ་ལ་རི་ནོག་ཏུ་རུ་བོར་ཚེ་ཇ་ག་བདེ་མོ་རི་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་རང་འབྲུམ་ན་ཡང་ཡིན་ས་པི་ཉེ་མོ་རི་སོང་པ་ཏེ་ཡ་ན་ལོ་མང་པོའི་ར་ཤན་ཏེ་ཡ་ན་ཁྱོང་ཀག། ཏེ་སྟིང་ན་ད་ཞུས་པ་སང་ན་ཁྱུ་པ་ལ་གོ་ནང་ར་ཤན་ཁྱོང་ཀག་ལེ། མ་ན་མང་པོ་སྐྱ་ཀག་ལོ་མང་པོ། ས་མ་རི་འགྲོ་ར་ཤན་ནི་འགྲོ་ཁ་ར་འགྲོ། ད་དག་ས་དང་འདོད་ཙ་ན་ད་ཁ་ར་བ་ང་སྐྱེ་ཆེན་པ་བུང་བུ་བུང་བུ་ག་དག་ས་ད་ཁ་ར་བ་ན་གར་ད་ཡོད་མི་འདི་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཡ་ཚར་སོང་པ་ཚང་མ་མ་འདོད་ད་རེ། ད་དུས་ཤིག་ག་ཚང་ཚོར་ཚང་མེད་ཀྱང་སོང་། ད་ས་མ་རང་མེད་ཀྱང་ཆེན་ཆེན་ཚང་སོང་ནོག་ཡ་ལེ། སྔན་མ་ནེ་ས་མ་རང་ས་ཅི་ཏི་ཚོགས་ལ་ཡོང་ལ་དག་ས་ས་མ་རང་མ་རིན་ཆེན་སོང་པ་ཚང་ན་ཉོ་ཁང་མེད་པ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏིག་ཏིག་སོང་པ་ད་ཡར་རྒྱ་ནེ་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་མར་རྒྱ་ཅི་ཚང་མ་འདྲེས་སེ་འདྲེས་སེ་འོ་མ་ཡང་ཆུ་འདྲེས་སེ་འདྲེས་སེ་ཆ་ཚོགས་ཤིག་ཡ་འོ་མ་རུལ་ལ་ཚོགས་ཤིག་ཆ་ཚོགས་འོ་མ་ ཞོ་ལངས་ས་ཚོགས་ཤིག་ཆ་ཏིག་ཡིན་ཆ་ལུགས་ས་མ་རང་སམ་ཚུལ་བུ་ཤ་ཏག་སེ་ཡ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ཏེ་སྟིང་ནེ་ག་ན་སྐྱ་ཀག་ཟེར་ན། ལིང་ཤེད་ན་སྐྱ་ཀག་ར་ཤན། ས་མ་དྲ་བག་ཕེ་ཁ་ར་འོ་མ་ཅི་ཅི་པིན་ཏ་གོ་ཟ་ཐུང་ཅ་ལག་པོ་སྐྱ་ཀག། ཏེ་སྟིང་ནེ་སྐྱ་ཀག་བར་མི་ལ་གོ་ན་སྐྱ་ཀག། ཏེ་སྟིང་ཅི་ན་སྐྱ་ཟ་ལིང་ཤེད་ཏེ་ཡ་ཟུག་བག་ཏི་རུ་ཏུ་ཟེར་ནོག་བག་ཏི་རུ་ཏུ། བག་ཏི་རུ་ཏུ་ཟེར་ཏེ་ག་ན་སྐྱ་ཀག་ཡ་ལེ། ཏེ་སྟིང་ནེ་སྐྱ་ཀག་གོ་ལིང་ཤེད་ཏུ་ན་སྐྱ་ཀག། ད་ད་ལོ་ནི་ག་ན་སྐྱ་ཅིན་བག་བན་ཅན་ཡ་ཁོ་ད་ཅན་ང་ད་པ་ཏིག་ཅི་ཅ་མི་ནག། སྐྱིད་སྡོད་ལ་ལམ་ལེབ་ཡིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀུན་ཏེ་སེམས་ཅན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་བུད་དེ་ཚར་པ་སང་ན་ང་སེམས་མ་དགའ་མོ་དག་ཐད་པོ་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། ང་རང་ལ་སྒྲུབ་ཤིག་མ་སྒྲུབ་ཤིག་ཏེ་སེམས་ཅན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་ཏེ་རྟ་བེར་ཁ་བཏང་སེ་ཡ་བེར་ཁ་བཏང་སེ་མཛོ་བ་བེར་ཁ་བཏང་སེ་ཀ་ལེ་ཆུ་ཡང་བུད་དེ་བེར་ཁ་བཏང་ད་ཆུ་ཡང་བུད་པ་ཆུ་ཡང་ཁོ་མི་ན་ནེ་མཛོ་ཕང་ཆ་མི་རག་པ་ཡ་ལེ། ད་ཁོ་རྒྱལ་སོང་པ་བུད་པ་ཟེར་ན་ཏེ་ནི་མཛོ་ལ་བེར་ཁ་བཏང་ནོག། བུང་བུ་ལ་བེར་ཁ་བཏང་ནོག། རྟ་ལ་བེར་ཁ་བཏང་ཁན་ང་ཏེ་བི་ཌིའོ་ཡོད་པིན་དོ་ཞིག་སོང་ད་མ་མཐོང་ཡ་དེ་ཡོད་པིན་ན་ཉེ་ཞ་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ཆ་རོག། ཏེ་ནི་ཉེ་ཞ་ས་ཧི་ནོག་ཟེར་ཆ་རོག་པ་ད་དོ་ཡོད་མེད་པའི་ཀུ་རུ་པུ་སྟན་རྒྱུ་མེད་པའི་ཅི་ཅོན་ཡ་ལེ། ཨབ་སུས་རག་དོ་ཡོད་པིན་ན་དོ་བོར་གོ་ཤ་ཁག་ཅན་ཅིག་པོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནི་དག་ས་ཏེ་གེ་ལེབ་པ་ས་ད་ཏེ་གེ། ས་མ་ཇི་སུ་ཀུ་རི་ཅ་ལག་ཅིག་ཁྱོང་ནང་ཏེ་ནེ་མི་ཀུན་ནི་ནན་ཆ་ལ་ཀག་སྤོ་རི་ཆ་རུག་ཡོད་དེ་ང་རང་སམ་ཐོང་ཁན་པོ་ཧེ་ལེ། སེམས་མ་ཐོང་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་སང་སུ་ཀུ་རི་ཕི་ཡ་ཅ་ལག་གོ་ལག་རི་ཏུ་ངོ་ཞིན་ན་ཡང་འོ་ཕི་སི་ཕི་ཐོབ་པ་རོག་པ་དོ་གུ་ཁྱོང་ས་ན་དུས་ཚུགས་པ་ཁྱོང་སྤ་འདི་ག་ནན་ཆ་ལ་ཀག་སྤོ་ཏྲེན་ཏྲེན་རི་ཆ་རུག་ད་ལམ་ལེབ་པིན་ཐུ་བ་རི་ཆ་ཁན་ཅིག་ཆ་རུག་ལམ་ལེབ་པིན་ཅང་ཡང་ང་དང་ཞིག་གི་ཟངས་དཀར་པ་ང་ན་དྲན་འདྲེག་ཏོ་ཞིག་ད་གཞོན་པ་ཞིག་ཆེན་མོ་ཞིག་མིན་བ་ཆུང་ཞིག་མིན་བ་ང་ན་དྲན་འདྲེག་ཧེ་སབ་ཅི་འདུག། དེ་ཁོང་ན་ཐུག་ད་ར་བྲིས་པིན། ང་ཞེ་ཡུལ་ལ་ལམ་སླེབས་འདུག་ཟུག་ད་ལམ་སླེབས་ད་སླེབས་པ་བཀྲ་ཤིས་ཏེ་ཡ་ལམ་སླེབས་ཟེར་ན་མི་ཀུན་མ་ན་ཟ་ལོང་མེད་ཁན་འཐུང་ལོང་མེད་ཁན་སྤེ་ར་བཏང་ལོང་མེད་ཁན་འདུག་ལོང་མེད་ཁན་ཡ་ནང་ང་ཕྱག་མཆོད་མེ་ཕུལ་ལོང་མེད་ཁན་མ་ན་ར་བ་རུ་བེ་ཕུལ་ཏེ་ན་སྔན་མ་སང་ཟུར་བཏང་ན་དག་ས་སང་ཟུར་མ་བཏང་བ་ར་བ་རུ་བེ་ཁྱེར་ཟེར། ཡུག་ཤིག་ཐོང་འདུག་ཟེར་ཁན་ཁོ་ར་ཐོང་ཁན་ནི་དེ་ཡུག་སམ་ཚུལ་ཅིག་ང་ཤ་དག་ད་དག་ས་དང་ཁྱེད་རང་ལམ་ལེབས་པ་དགའ་མོ་ཚོར་རེ་འགྲོ་སྟིང་པོ་ན་ལྟོས་སང་དེ་ལམ་ལེབས་ཟེར་ན་མ་ན་ངའི་ས་ཀྱད་ཁོའི་ས་ཀྱད་ཟེར་ཁན་ངའི་རྐྱང་ཁོའི་རྐྱང་ཟེར་ཁན་ངའི་ལྕང་མ་ཁོའི་ལྕང་མ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡོང་འདུག་བྱུང་འདུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཁོ་མོལ་འདུག་དོ་ཏན་ཏན་ཡིན་ན་སམ་སམ་རིག་ཚོར་རག་ང་དག་ས་ཡ་ལེ། ད་ཡར་རྒྱ་ནས་མོ་ལམ་ལེབས་པའི་ཚེ་ཡུག་ཤིག་ཡང་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ལྷོད་པ་ཞིག་འདུག་ཆ་ཞེས་སྐབས་ཤིག་ད་ལམ་ལེབས་པའི་ཚེ་ཡང་དོའང་ཐོབ་ཆ་ཞིག་ཡིན་ཆ་མི་ནུག་སམ་སམ་རིག་ཚོར་རག་ང་རང་ཉམས་མྱོང་པོ་ཡ་ལེ། ཁོང་གི་ན་དེ་དྲི་བ་ཟངས་དཀར་པ་ཞིག་ག་ནོ་ནོ་ཞིག་ཐུག་སེ་ང་དེ་ཞག་ཡིན་ན་པི་ཤུ་ཚེ་ཡི་གེ་ཀེམ་དང་སུ་དེ་གེ་ང་བྲིས་པིན། ད་ང་ཞེ་དུ་བླིང་ལ་ལམ་ལེབས་འདུག་དེ་ནས་ངེད་ཅག་ག་ཟུག་ཤིག་འདུག་གི་ཅི་འདུག་སྔན་མ་ཅི་དག་ས་ཅི་ད་ཅང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡིན་ན་ཞུ་ན་དེ་ཟུག་ཤིག་འདུག། ལམ་ལེབས་པའི་ཚེ་མི་སང་རྒྱུ་ཆ་ཡོང་ཁན་ཅིག་ཆོས་མ་ཉན་རྒྱུ་ཆ་ཡོང་ཁན་ཅིག་མ་ན་ཟུག་ཅིག་ས་བ་སུ་བའི་སྦྲུལ་བཏང་ཁན་ཅིག་ཐ་བ་ཐོ་བའི་སྦྲུལ་བཏང་ཁན་ཅིག་ཟ་ལོང་མེད་ཁན་ཅིག་ཟུག་ཅིག་ཡོང་འདུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཁོ་དོ་ཏན་ཏན་ཅིག་ཡིན་ཆ་འདུག་ས་མ་ང་སང་ ལྟ་སེ་ཁྱེད་ན་ཧེ་ལེ། དེ་ཞིག་ཡོང་མ་དགོས་བསམ་པ་ད་ལེན་པ་ལྷོད་པ་སེ་མ་ན་མི་མི་ཚེ་མ་རིང་མོ། རྐྱང་རྩིས་མ་རིང་མོ། མི་མི་ཚེ་རིང་མོ། ཧ་ལེ། རྐྱང་རྩིས་མ་རིང་མོ། མི་ཚེ་རིང་མོ། དེ་རིང་འདུ་ཚོགས་ཤིག་ཡོད་ཁག་ཟེར་ནོག་སྣ་མ་ཡོད། རྐྱང་རྩིས་མ་རིང་མོ། མི་ཚེ་རིང་མོ། མི་ཚེ་རིང་མོ་ཨ་ཙོ་ཐུང་ཏེ་ཨ་ཙོ་རྐྱང་རྩིས་མ་རིང་མོ་ཙོགས་ཟེར་ནོག་དེ་འདུ་ཚོགས་ལ་དེ་ནི་ད་ཙ་པིག་ཞིག་ད་ང་རང་འགྲིག་ཧ་ལ་ད་ཨི་ཙམ་ཅིག་འགྲིག་ཆ་ནོག་བསམ་མཁན་ཅིག་ག་བཞུགས་སྟངས་ན་འགྲིག་ཆ་ནོག་དེ་ནི་མི་འགྲིག་བསམ་ན་ནི་ཁོ། དེ་རིང་སྟོང་ལྔ་ཡོད་ན་ཐོ་རེ་སྟོང་བཅུ་ན་ཡོད་ན་ལྔ་བརྒྱ་ཡོད་ན་དྲུག་བརྒྱ་ཡོད་ན་བསམ་བསམ་རིག་དྲུག་བརྒྱ་ན་བདུན་བརྒྱ་ཡོད་ན་བསམ་བསམ་རིག་དེ་ནས་ཡང་ཁང་པ་གཅིག་ཡོད་ན་ཁང་པ་གཉིས་ཡོད་ན་བསམ་བསམ་རིག་གཉིས་ཡོད་ན་སུམ་ཐོག་ཡོད་ན་བསམ་བསམ་རིག་སུམ་སོ་ཡོད་ན་ཏྲག་ཉོ་དགོས་ཤག་ཏྲག་ཡོད་ན་ཇིབ་སི་ཉོ་དགོས་ཤག་ཇིབ་སི་ཡོད་ན་མ་རུ་ཏི་ཉོ་དགོས་ཤག་མ་རུ་ཏི་ཡོད་ན་ཡང་ ཡང་ག་རི་ཆུང་ཆུང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཉོ་དགོས་ཤག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་ཚུལ་སོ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 ་ལྟ་བ་སོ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 འི་ག་དེ་ནི་མགོ་དཀར་པོའང་ཆ་ཧྲི་ཅེས་ཡིན་ཆ་འདུག་བསམ་མ་རག་ཡ་ལེ། བསམ་ཚུལ་པོ་ང་རང་ཤ་དེ་ད་ཉེ་ཆར་ཀུན་ན་ཟ་ནི་འགྲོ་ཉལ་ནི་མི་འགྲོ་ཉལ་ནི་འགྲོ། དེ་ཚང་མའི་སང་སྒོ་སྡོམ་པོ་དེ་ཅིའི་སྒོ་སྡོམ་འདུག་ཟེར་ན། ད་དུས་ཤིག་ཙེམ་ཅིག་ཕིངས་སེ་ཆོས་ཤིག་ཡང་བཅོ་དགོས་ཤ་ཅིན་ཆ་འདུག་བསམ་མ་ཡ་ལེ། དུས་མ་ཆོས་བཅོ་ཆ་སི་དུས་ཡིན་ནོག་ཧེ་ཟེར་མཁན་པོ་ཡོང་ཆ་མིན་ཡ་ལེ། དག་ས་ང་ཅེ་ཨུམ་བུ་ཕེ་ནོག་སོ་ལོ་མང་དུས་ཟེར་དག་ས་ལིང་ཤེད་ཧོ་ཊེལ་ལི་ཅེར་མེན་པོ་ཁོ་ཧེད་པོ་ཁོ་བཞུགས་སེ་ནོག་ པར་ཇིན་པོ་ཁོ་བཞུགས་སེ་ཁོ། དེ་ནི་ཆོས་དང་དཔེ་ནང་ཆོས་སྒྲོལ་མ་བསགས་ཆ་དེ་ཚོ་མི་རིགས་དུས་སེ་ན་འཇག་ན་ཡང་ལམ་སྐུལ་དང་སིང་ག་ད་སྐུལ་མ་ཆོས་སི་ཞུ་ནོག་པ་དོ་ཙ་ན་ཁོ་ཡང་ཁོའི་བསླབ་བྱ་ངའི་ཉན་ཆོག་ཐུང་ཏེ་ན་འདི་ངོས་པེ་ན་ཚོར་ར་ཡ་ལེ། ཡང་འདི་ངོས་མ་ཕུད་པ་དག་ས་བོ་རེད། ཁོ་ཟེར་འདུག་ད་ནི་ད་དག་ས་མ་ན་ཆོས་ཆོས་ཆ་དུས་པོ་ག་ཞག་པོ་ལ་ཡོད་མ་རེད། ཞག་པོ་ཡོད་མེད་པ་ཆོས་དུས་ཡོད་དེ་ད་མོ་ཁ་ནོག་ཆོས་ཤིག་ཟིན་ཚར་དོ་ག་ནོག་བསླབ་བྱ་རིགས་དང་ན་འཇག་དགུན་ན་ཆོས་ཡང་དམིགས་བསལ་མ་སྒྲོལ་མ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཟུག་བསགས་བཅུག་ཚ་བསགས་བཅུག་པ་ཁོང་དེ་ག་ན། དེ་ནི་བན་ཅིག་ཡང་ངོ་ཐོག་སེ་མི་མང་པོ་མང་པོ་འདུག་སེ་ཅང་ཧ་གོ་སེ་ཧ་གོ་ས་ལེན་ས་ལེན་ཅང་ཡང་དེ་ལམ་པི་གང་ཐེབས་མཁན་ཅིག་སུ་མཐོང་འདུག་དེ་པའང་ང་རི་ཕ་ཡུལ་མི་ཀུན་ན་ཟེར། དེ་ནི་བཅོ་ལྔ་གནམ་གང་ཚེས་བརྒྱད་པོ་མ་ན་ལིང་ཤེད་དགོན་པའི་ག་དག་ས་དགེ་བཤེས་ཅིག་འདུག་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་སེ་ནོག་དེ་བཀའ་དབང་བཀའ་ཆོས་ཟབ་པའི་དུས་ལ་དེ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་པའི་དུས་ལ་དེ་ག་ན་ ཨ་ཟུག་བཅོས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ང་ད་མ་ན་ད་བཅོ་ལྔ་གནམ་གང་ཚེས་བརྒྱད་ལ་ཞིང་ཆུའང་མི་བཏང་ཅས་ཡུར་མའང་མི་རུལ་ཅས། རྩ་བ་དེ་འདུག་ཞུ་མ་ན་དེ་སེམས་ཅན་བུ་མི་ས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་དེ་ཞག་པོ་ལ་ཅབ་འདུག་སེ་ལོ་ལོ་ཅོ་སེ་ཡ་སྒྲོལ་མ་མ་ནེ་བ་ནེ་ཅི་སང་ནོ་དགོན་པའི་ག་སྐྱོ་ཅེས་སི་ཁྲིམས་ཤིག་ཅོ་སེ་དེ་འདུག་བར་རེ་འགྲུལ་འདུག་བར་རེ་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་མམ་ཐོན་ཆར་གོ་ཡ་དེ་ཡང་ཏ་ཀ་རི་ག་ ག་རམ་ཅིག་ཨང་བ་དེ་བ་ཆར་གོ་དོ་དྲན་འདྲེག་ཆ་ཐུབ་ནུག་དེ་བ་ལ་དེ་ནི་ངེད་ཅག་འབྲུག་མི་ཡུལ་ང་ཏི་ང་རེ་ཕ་ཡུལ་མི་ཀུན་ན་རུ་ཀེ་ཟི་ངེད་ཅག་དོ་ལ་ཐུག་ནང་ས་རེ་ཙ་པིག་ཞིག་ངེད་ཅག་སང་དོ་ལོང་ཤུགས་སེ་དྲན་འདྲེག་ཅོ་སེ་བེ་ལེན་ཤེ་བོར་ན་བཀའ་དྲིན་ཅན་འདུག་བསམ་པ་ཡ་ལེ། དེ་འོ་ཞུ་བ་ཡིན་པ་ཀི་ཅང་མེད། དེ་ནི་ཡོན་ཏན་པོ་དེ་ནི་ཀུན་ན་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ན་ག་ལེ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཀོན་སེ་ལ་རུས་པ་དེ་ནི་ཕོག་ས་ལ་ནོག་དེ་ནི་ཡེར་ག་ན་ཕོག་པོ་ཁོང་ཁོ་ན་ཟི་ག་ཟུག་ཤིག་ག་ན་ཁོང་ན་ས་ལེ་ཁྱོང་ན་དོ་ས་ལེ་ལབ་ཅ་ས་ལ་ནོག་ཡོན་ཏན་པོ་ས་བེར་གོ་དོ་མི་ནོག་བོ་དི་ལྷ་པ་ནོག་ཡ་ཧིན་དི་ཧིན་དི་ཅི་ལབ་ན་ཁོང་ དེ་ནི་ངས་ང་བཀྲ་ཤིས་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཕྱོགས་ན་ཅོ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཁོང་ཁ་ལང་པ་ཡིན་ནོག་ཡུལ་ཆུང་ན་བཞུགས་སེ་ནོག་ཁོང་ཀོན་སེ་ལར་བཟོས་པ་ནོག་ཚང་མ་མཁྱེན་ས་ལི་ནོག་དེ་ཁོང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ང་དེ་རིང་འདི་ག་ན་ཡེ་ཤུ་ཙེ་ཡིར་ནས་པི་ག་ན་ཞུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ཐོ་རེ་ཡོང་ཆ་ཤ་ནི་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་ཕར་ན་དེ་རིང་ངེད་ཅག་པ་ལ་ནིང་ཛ་དེ་འབྲུག་མི་སྨི་ཀུན་ཚང་ཨ་ཅོ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་སྙན་ལ་ཚུགས་པ་ཁྲོད་དགོས་རི་གེ་གང་ག་ཟུག་ཤིག་དགོས་ཤ་འདུག་བོ་དི་ཡེར་དགོས་ཤ་འདུག་ཧིན་དི་ཡིར་དགོས་ཤ་འདུག་ཆོས་སི་སློབ་སྦྱོང་དགོས་ཤ་འདུག་དེ་ནས་ཆོས་ང་ཏི་དགོན་པ་དག་ས་ཀོམ་ཉེར་བཞུགས་སེ་ནོག་བཟོད་པ་བཞུགས་སེ་འགྲོ་ཡ་བླ་མ་ག་ཟུག་ཤིག་ན་ཆེན་དགོན་པའི་ལི་ཤེ་དགོན་པའི་བླ་མ་དགོན་པའི་ག་ཀོམ་ཉེར་ལ་ཕེབས་པའི་དུས་ལ་ དེ་ཁོང་གི་ཀ་ན་ཆོས་པོ་ལྷབ་ཉན་ཆ་ནོག་བསམ་ཀ་ང་བསམ་འཆར་ཅིག་ཞུས་སེ་ངེད་ཅག་ཉན་ན་མ་ཉན་ན་མ་ཉན་ཉན་ན་དེ་ནས་ཉན་ཡ་མ་ཉན་ན་ང་ཚོ་ལ་ཉན་ཆོག་ཐུང་དེ་ཡོད་ན་དེ་མ་ཉན་ན་འགྲིག་སྟངས་སུ་ལ་ཉན་ཆོག་ཆུང་ཡོད་ན་ཚོར་ཆ་མ་རོག་དེ་འདི་ནམ་ཞིག་ཡང་གཞན་ཅིག་གི་བར་བར་ཡང་ང་སི་ཞུགས་ཤིག་ང་རང་བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཞུས་ཟིན། དེ་ནི་དེ་བི་ཡ་དེ་ངེད་ཅག་ནོར་འཁྲུལ་ལས་ནི་དགོངས་པ་ས་ལ་ཚར། ད་དེ་རིང་ང་ཅི་ཞུས་ཟེར་ན། འདི་གའི་ལས་ན་འབྲུ་མིང་འདི་འབྲུ་མིང་སི་ཡུལ་མི་དེ་ལས་ཞུ་མཁན་ཚང་མ་དེ་རིང་ཕ་ཡུལ་དུས་མིང་ཕྱོགས་ལ་སྐྱོད་ག་རི་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་འདུག་དེ་ཁོང་སྐྱོད་ཅེས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། དེ་ཡིན་ནང་ད་ང་དག་ས་དེ་ག་ན་ཡི་ག་ལ་ཅོ་མཁན་མི་ཡིན་ནོག་གོ་བེ་ཏྲ་ཡིན་ནོག་མི་འགའ་ཆུ་ཅོ་བའི་ཙམ་ཞིག་ནས་ཡོད་ཀྱག་དེ་ཚོ་ཀུན་ན་ཁོང་ཐུགས་རྗེ་ལེགས་འབུལ་དེ་ཅོས་པས་ན་བསམ་བསམ་པའི་ཚོར་རག་ཅི་པ་ད་ད་ཨ་ཀ་མང་པོ་འདུག་ཟེར་གི་ཅོས་ས་ཙམ་ང་དང་མ་ལེབ་ཡ་ལེ། དེ་དོ་ཅོ་ན་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། མ་ཅོ་ན་མ་ཅོའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཡ་ལེ། ཅོ་ན་དེ་ནི་ཙ་པིག་ཞིག་ཁོང་སྤོབས་པ་ཡོད་ཟེར་ནོག་ཅེ་ཀོ་རེ་ག་ག་ཅང་མ་མོ་ཆ་ཆ་མི་ནོག་ཡ་ཁ་ཐག་ཞིག་གི་ནོར་བཅུ་པའི་ཁ་ཐག་ཞིག་ག་ཅང་ང་དང་ག་རི་བུ་གོར་བ་ཆ་མི་ནོག་དེ་འོ་ཁོང་སྤོབས་པའི་གི་ནོག་ཁྲེ་གེ་ད་རེ་མོན་ཤིང་སྐྱོད་དུ་ཁོང་མཇལ་དར་རི་སྐ་རེ་ཡོད་ད་བསམ་བསམ་རི་ཚོར་རག་སྐ་རེ་ཡོད་ན་ནི་ངེད་ཅག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ངེད་ཅག་ང་དེ་འདི་མི་སི་མི་ཡོད་དེ་མེད་དེ་དེ་ག་ན་འདི་མི་ཚང་མ་དེ་གའི་འདི་མི་ལ་ནི་སྐྱོད་འདུག་ག་རི་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་འདུག། དེ་དྲུག་པའང་མི་མང་ཚང་མ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ཉེ་ཞ་སང་འདི་གི་ལམ་པོ་སླེབས་ཟེར་དགའ་མོ་འདུག། ཐད་པོ་འདུག། ཐད་པོ་བྱུང་ཟེར་ཡོད་ན་དེ་ཉེ་ཞ་ཐུགས་རྗེ་ལེགས་འབུལ་རེ་ཞུས་ཟེར། མཇལ་དར་རེ་སྐར་རེ་ཡོད་ན་ནི་བཀའ་དྲིན་ཅན་ཚོར་རེ་ང་ཟེར། ཡང་མ་སྐར་ན་ཉེ་ཞ་དོ་ང་བར་རེ་མེན་གི་ཅ་སྟོད་པའང་མེན། ཉེ་ཞ་བར་ཡང་མེན། དོ་སྐར་རེ་ཡོད་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཟེར། ཞུས་ཟེར། མ་སྐར་ན་མ་སྐར་ཡང་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡོད་རེ། ང་སྐར་ཅན་ང་རང་སྐར་ཡིན་ཁྱོང་། དུས་མིན་ལ་ལྷེབ་ལྷེབ་ལམ་ལྷེབ་ལྷེབ་ང་མི་ཚེ་རིང་པོ་ལུས་ན་དེ་ནི་ང་ལས་ཚུགས་པ་ང་ལྷེབ་མིན་ལུས་སེམས་ཙམ་གྱི་རེ་བ་ཡིན། ལུས་སེམས་མི་ཟུག་ཅང་པ་ཏ་མེད་ཀྱག། ད་ས་དེ་ག་ན་དགོན་པ་གང་ཆུ་ཐ་གྲོང་ཤི་ད་ཡ་མེ་ཐ་ཤི་ད་གྲོགས་པོ་ཤི་ད་བླ་མེ་ཐ་མ་ཤི་ད་ཅང་པ་ཏ་མེད་ཀྱག། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ནམ་སླེབ་པའི་ཅང་པ་ཏ་མེད་ཀྱག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་ད་མ་དྲགས། ང་ལ་བསམ་འཆར་ཞུས་སེན། ག་ཏེ་ཁོ་བ་ཁ་ཐག་རེ་ས་རེ་ཡོད་ན་དེ་ནི་ཁོང་ས་ཚ་པིག་སྤོས་པ་ཡ་རྒྱ་ཆེ་ཆེ་ར་བ་ཀི་ཅང་ ཁོ་ཅ་ཀོ་རེ་གང་ཡི་ག་འོ་མ་པ་རི་གང་འོ་མ་པ་རི་བཏང་སེ་ཅེ་སྐོལ་ལེ་བཏང་སྟེ་ང་ཅག་གི་ཆེན་མོ་ཆ་ཆ་མེད་ཀྱག། ཁྲེ་གེ་ད་རང་ཕྱུག་པོ་ཆ་ཆ་མེད་ཀྱག། ཡ་འོ་རེ་ཏྲ་ཏེ་ལ་ཆོ་ག་ཚང་མ་ཚ་པིག་ཤི་ཁོང་སྤོས་པ་ཡོང་ཆ་ཤི་མེན་ནི་གཞན་ཡང་ང་ཏང་འགྲོ་སོང་བཏང་སེ་ཡོད་ན་དེ་ཉེ་ཞ་དོ་དུ་མི་ཆུ་ཚོད་ཆ་ཆ་མེད་ནོག། རྒྱལ་ལ་མི་ས་ཚང་ཆོ་ག་ནི་ཁོང་ཉན་ལ་མི་ག་དུ་འཕྲོ་འདུག་ན་བདེ་མོ་རེ་ཚོར་ཆ་ནོག། ཁོང་སྤོས་པེག་ཆ་ཆ་རོགས་སམ་ཚེ་ངས་རུ་ཁེ་ཟིན་དུ་ས་ལེ། ཡོད་འགྲོ་མེད་འགྲོ་ད་ང་ཞུ་མི་ཁྱུད་ཡ་ལེ། ད་སེ་དེ་ཀ་ན་མ་རིས་བག་སེ་མང་པེག་བཟོ་བཟོ་ཅུ་རུག་ད་ཡོད་ད་བསམ་བསམ་མི་ཚོར་སོང་། ང་ར་བསམ་ཚུལ་རུ་ཡ་ལེ། མ་སལ་ན་མ་སལ་ཡང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ལེ། ཁོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཆ་ལ་ཅང་མ་ཁྱག། དེ་ནི་ནོར་འཁྲུལ་ལུས་ན་ང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། དེ་ནས་མ་འོངས་པ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་རྒྱ་ཡི་སེང་གེ་ལ་ལོག་པ་ཚང་མ། རྒྱ་ཡི་སེང་གེ་ལ་ལོག་ཨེ་ཆུང་ཉེ་རགས་པ་ག་ན་ཡིན་ན་ང་ཏང་གཅིག་སྒྲིལ་ལ་བཞུགས་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཉིད་འདུག། ད་དང་དེ་དུས་ཤིག་ཡང་འདེའུ་ཆེན་འདུག་པ། ང་ཅག་ཨ་པ་ཏི། ང་ཅག་ཨེ་པ་ཏི། ང་ཅག་བི་པ་ཏི། ང་ཅག་སི་པ་ཏི། སི་པ་ཏི་ཅི་དང་ཨེ་པ་ཏི་ཅི་དང་ཅང་དང་ཅམ་ལོག། ཤི་ཙ་ན་ཕ་བུ་སྤུན་ཡ་ཆོ་བ་ཆོག་ལན་ད་ཙ་བླ་མ་འོ་མ་ཅི་ཡོང་ན་ནི་ང་ཏི་སེང་གེ་ལ་ལོག་པ་ཡོང་ཅང་ལོག་དེ་ཞག་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་ ཁོ་ཨ་པ་ཏི་ནོག། ཁོ་ཨེ་པ་ཏི་ནོག། བི་པ་ཏི་ནོག། སི་པ་ཏི་ནོག་ཟེར་ཁན་དོ་སག་ཆོལ་པ་ནོག། ཁོང་ཁོ་རང་གེམ་རྩེ་ཁན་ཀུན་ནི་རྩེན་དུ་ནོག། ཅོན་དུ་ནོག། ང་ཏང་ཧེ་སབ་ཀྱང་ང་ཏང་ན་ག་ལ་ཞིག་འགྲུལ་འདུག་ད་སེ་དེའོ་བྱ་བ་ལས་འབྲས་ག་དེ་ག་འགྲུལ་དགོས་ཤ་ཨིན་ཆ་འདུག་སམ་མ་རག། བསམ་འཆར་ཞིག་ཞུ་སེན། དེ་ནས་དེ་ཡང་པ་ཏི་བུ་དེ་ཡང་ང་ཟུག་ཤེས་ཡོང་འདུག་པ་རག་རེ་ཡ་ཆ་རུག་པ། ང་ཅག་ནི་ཕ་ལ་རིང་མ་ང་ཅག་དུ་དང་ང་ཅག་ཨ་དང་ང་ཅག་ཅི་ལོ་ད་ས་བོན་དང་ཇ་ལི་དང་ཁོ་དང་ན་ཝེལ་ཀམ་ནམ། ཇ་ལི་དང་ན་ནམ་བར་དེ་ཆུ་ཧྲུ་ཅ་ཟི་ཅ་དང་ན་སོ་ལར་ལ་ཏྲིན་དང་ན་ནམ། ནམ་ཤར་པོ་ནམ་ནན། ད་ཕུགས་སི་ང་ཏང་ཡར་ཡ་ཞིག་ཅི་ཡོང་འདུག་དོ་ལ་ཅིག་ཉེ་ཞ་ག་པ་ཏི་ནང་། པ་ཏི་ག་ན་པ་ཏི་སྟེན་ཁན་པའི་མི་ཀུན་མདུན་ལི་ཡ། པ་ཏི་མ་སྟེན་ཁན་པའི་མི་རྒྱབ་ལི་ཡ་སམ་མ་རག། ཙ་པིག་ཅིག་ཡ་ང་ཏང་མི་བོང་ཤེས་འདུག་ག་ཆ་ན། དེ་ནས་པ་ཏི་ཅག་གང་བོ་ཡོད་པའི་ཉེ་ཞ་མོལ། ང་ཅག་ནི་དུ་དགོས་ཤ་འདུག། ང་ཅག་ནི་དུ་ཨ་དགོས་ཤ་འདུག། ང་ཅག་བླ་མ་ལྟ་སྐོར་དགོས་ཤ་འདུག། ང་ཅག་ཀ་མི་ཊི་ཧལ་དགོས་ཤ་འདུག། ང་ཅག་སུ་ཀུ་ལར་དགེ་རྒན་དགོས་ཤ་འདུག། ང་ཅག་ཅི་ལོ་སོ་ལར་རི་པ་ཝར། དེ་ནི་ང་ཅག་ཕོན་ཀ་ནེག་ཊི་བི་ཊི་དགོས་ཤ་འདུག། དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་ཁག་གི་ནོག་ག་པ་ཏི་སྟེན་ན་དོ་མདུན་པའི་སོང་སེ་ཟེར་དགོས་ཤ་ནོག་སམ་མ་རག། ང་བསམ་འཆར་ཞིག་ཞུས་སེ་ཉེ་ཞ་ག་ལ་ཞུས་སེ་མེན། དེ་པ་ཏི་དེ་ཡོ་ཨ་ཀ་ལོན་པོ་ཁྱེར་ན་དེ་ནི་དེ་གོ་ན་ཀུན་ནི་བབ་ཤ་ནོག་པ། ད་ང་རང་ཁོ་ད་བི་དི་རིང་རང་ན་ཁོ་ད་ཐོ་རེ་རང་ན་ཁོ་ད་ཟེར་ན་ནི་མ་ན་མ་འགྲིག་པ་ནོག། དེ་ནི་ཡུལ་ནང་མ་ན་མ་འགྲིག་པ་ནོག་སམ་མ་རག། ཆོས་ནང་ག་ལེ་ནོག་སམ་མ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་པ་ཏི་སྟེན་ནང་དེ་འོ་དོ་ཙོགས་ཤིག་མཛད་ན་དེ་ནི་སུ་ཡིན་ནང་ཡོང་ཧེ་དེ་ནི་ང་ཅག་དུ་ན་ཆེད། ང་དུ་ཚོ་དེ་ངེ་ཏང་ཅི་དགོས་ཤག། ང་ཅག་དུ་དགོས་ཤག་ཟེར་མི་ཏིང་བཏང་སེ། དེ་ནི་མི་ཏིང་གཉིས་གསུམ་གསུམ་བཞི་བཏང་སེ་ང་ཅག་དུ་ན་ཆེད་ཁྱེ་ཅག་རྒྱབ་པ་འདུག། ང་ཅག་རྒྱབ་པ་བ་ཀིར་རྒྱབ་པ་འདུག། དེ་ཁྱེ་ཅག་དུ་ན་ང་ཅག་དུ་ན་ཆེད་ཁྱེ་ཅག་རྒྱབ་པ་འདུག། དེ་དུ་བས་སོང་སེ་ང་ཅག་དུ་དགོས་ཤག་འདུག། ཨ་དགོས་ཤག་འདུག། དེ་ག་པ་ཏི་ཡ་དཔོན་པོ་ཞིག་དེ་ག་དཔོན་པོ་ཡོད་པའི་དུས་ལ་དེ་ད་འོ་མ་བཙིར་པ་ཤེས་དགོས་ཟེར་པ་མ་ལབ་པོ་འོ་མ་བཞོ་བ་ཟེར་དགོས། དེ་འོ་མ་བཙིར་པ་མ་ཤེས་ན་ཁྲག་བཏང་སེ་ཕང་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་འོ་དོ་ཙོགས་ཤིག་ང་ཉན་ལ་མ་ཉེ་ཞ་ཉན་ཏོང་པོ་ཉེ་ཞིག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེད། དེ་འོ་མ་བཙིར་པ་ལ་ཤེས་དགོས་ཤ་ཅེ་དེ་ནི་འོ་མ་བཙིར་པ་ཤེས་མ་ཤེས་ན་བེ་ད་ཐིབ་ཆ་ན་དེ་འོ་མ་ཁྲག་བཏང་སེ་འོ་མ་ཕོ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་འོ་མ་ཚང་མ་གཅིག་སྒྲིལ་ལ་བཞུགས་སེ་ཡུལ་མི་ཚང་མ་གཅིག་སྒྲིལ་ལ་བཞུགས་སེ། ཐོ་རེ་ཨི་ལེག་ཤན་དེ་ཐོ་རེ་ཨི་ལེག་ཤན་ནོག་ཕ་ལ་ཡིན་ནོག་ཕི་ཏན་དེ་ཞག་པོ་ལ་ཁོ་རང་ཞག་མ་གཅིག་གི་མགྲོན་པོ་ཡིན་ནོག། མེན་ཏོག་ཙོགས་ཤིག་ནོག། ཚ་ལམ་ཅིག་པ་ཟ་ཐིབ་ཆ་ནོག། ཡ་རེ་ཟླ་བ་གསུམ་པོ་མེན་ཏོག་བར་ར་ནོག། དེ་ནས་བན་ཅིག་ཟླ་བ་གསུམ་ན་ཐིབ་ཡོད་ས་ནོག། དོ་ཙོགས་ཤིག་སྤེ་གི་ནོག་སྤེ་ཤིག་ན། དེ་ནས་ཡང་ཁ་ཅིག་ཡོང་ནོག་པ་ཏི་ང་ནི་པ་ཏི་དེ་ན་པ་ཏི་ཡིན། པ་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ་ཅོ་ན་ཅི་ཅོ་ན་ཁོ་རང་རང་ཡིན། ཁོ་རང་མེད་ན་མ་ན་མེད་སམ་ཁན་ཅིག་དོ་བསམ་འཆར་པོ་ག་ལ་དེ་ནོག་སམ་མ་ཡ་ལེ། དེ་ཙམ་ཞིག་མེད་ནི་མི་ཞུ། དེ་ནས་དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་འགྲོ། ཚིག་འབྲེལ་བདེ་མོ་མེད་འགྲོ། ཟེར་བཟོ་བདེ་མོ་མེད་འགྲོ། དེ་ནས་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཇུ་ལེ། བྷ་རད་མ་ཏ་ཀི་ཇའི་ཧོ། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སབ་སི་ཀ་རབ་དང་ཤེར་མཛད།